Ban pynsah jingkynmaw ïa u riewkhraw jong ka Raij Tuber, bad uba dei ruh u khlawait jong ka Ri Lum Jaintia, ka Seiñ Raij Tuber ka la tei da u mot dur ne statue jong u Woh Tep Kyndait ha Tuber Kmaishnong. Ïa une u mot dur sahnam la wan ban plie pyrda ha ka 17 tarik Kyllalyngkot, da u Symbud Myntri Rangbah ka Jylla u Bah Sniawbhalang Dhar, ha ka jingdon lang u Myntri ka Sorkar Jylla u Bah Kyrmen Shylla, uba dei ruh u MLA ka thaiñ, u MLA ka Jowai Wailadmiki Shylla, ki MDC, ki riew rangbah ka Raij nalor kiwei kiwei. Ïa ka jingïalang la pynïaid da u Bah Harvest Phawa, President Seiñ Raij Tuber, bad la ïoh ka nguh blei nguh syiem na u Shanli Rymbai, u Langdoh ka Raij Tuber, bad ki kyntien pdiang burom na u Jolbi Sana, u General Secretary Seiñ Raij Tuber. U Sniawbhalang Dhar ha ka jingkren u la ong donkam ka jingïatreilang ki riew rangbah, bad u la ïaroh ïa ka Raij Tuber, ba ha ki phew snem kiba la leit la sakhi ba ha ka Behdieñkhlam la riam da ki sut, ki ryndia, ki muka, kiba dei ki riam kiba shongkhia bha. U la ong ha kane ka juk kaba mynta donkam ban don ruh ïa ka akor ka burom, wat lada ym lah ban kynjoh 100 persen, hynrei dei ban pyrshang ban poi sha kata. U la kular ruh ban ïatreilang ryngkat bad u MLA ka thaiñ ban wanrah ïa ka surok ka ban leit sha Khlawblai, ban pynsuk ïa ki nongleit nongwan sha kane ka jaka. Ïa ka khana lyngkot shaphang u Woh Tep Kyndait la ïathuh da u Bah Helping Phawa, uba dei u nongai buit ka Seiñ Raij Tuber. Ha kane ka sngi la ïoh ka jingkren na u Bah Kyrmen Shylla, Wailadmiki Shylla, Leki Sayo, General Secretary Seiñ Kyntu Seiñ Raij 12 Doloi, Puramon Kynjing, Doloi Elaka Jowai, bad na u Telmitru Phawa, General Secretary Shnong Tuber. Kini waroh ym em ka won ka won ka jingkyrkhu ba. Wa em i krehlang, wa em ka jingngait sneng iwa klam kiwa heh kiwa sian, em ka teamwork. Ni ba ju ong ki, ka teamwork ym chong ko ha ka lan ka stad ka team. Chong ko toh ka teamwork ka unity yong phi do ni. Nga kynmoo ka ti ki por wa wan chini, ym em wa heh, ym em wa sian, ym em burom, ym em akor. Kiwa chad dang chad, kiwa muaid dang muaid, kiwa dih dang dih, kiwa bam dang bam. Ki kynthai ki khynnah jong toh ya charai nar nut. Itæ waroh yoo da ki khmat, ymtoh wa khana ki bru. Hynrei hadooh kini ki snem wa katni, da yoo waroh toh ym em de, ha ka sngi leh rong leh ruh ka Raij Tuber, da em suk wa sap sut sap tai, wa sap ryndia sap muka. Kini toh jan, da tikna bai, wa Woh Tep jan ni waroh, kmen chom u yoo. Da tikna kmen chom u yoo. Ni ba u nongkyrkhu. O jan ba ya iwa ti kwah yong nga toh, ki khon yong nga toh da fulfill ki ki. Ni ba boon se ni jong kiwa stad i kam ki bei ki pa, ki ma ki woh. Iwon iwon wym ye u leh ha ka por yong i, kwah i ki khon yong i toh pyndep ki ki. Ha ki ksu ki pyrsa toh pyndep ki ki. Itæ ja ju angnood jan waroh i kam ki bru. Kam mut dia mu khon u stad u tip. Dia mu ma wa u rah ka burom rah ka nam. Ye jrong lang waroh ha ka yung ka sem ka chnong ka thaw, ha ka raij ka muluk yong i. Saw thui. Ha itu por ym em khulom ym em kot. Ye leh kiwa heh kiwa sian ni kam ong em ki bynta wa ye leh ki da ka tari da ka wait. Em ki bynta hap i rah da ka tu da ka buit da ka bor. Hynrei ni ka sim toh ka pali ka juk u man ni kamtæ. Hynrei ki jingsneng, ki jingkyrkhu, ki ktien ki thylliej, ym ye i lait, hap ap i. Ei kiwa long chwa ki man chwa, kiwa ju sneng ka i, kam i khana ko man ni sngi. Nga yoo o wa ka Raij Tuber ni toh man doi wa lai wa ka chikman. Ka jingyatylli. Iwon iwon i kam ju em i yong chnong, ka yong raij, kiwon kiwon bynta, ju wan em kam bi cha nga. Nga yoo kawi toh, ju man bi kiwa burom ba, ya kiwa heh, ya kiwa sian. Nga ju ong ini kiwa heh, kiwa timit kiwa ju lai lang wa nga. Ong yu tu wa ya bi, u nang khin ta du pi u heh heh ni, ong ki sema. Da jied ka raij, da jied ka chnong, uni toh secretary uni president ni, hap burom i. That is the spirit. Katæ toh ka spirit wa yoh wanrah u chnong ka jait bru yong i. Wa yoh suk phi em ka bynta, ka bynta. Halor i khana khyndru wa da em ka bor, da em ka sil, wa da pynkup ka raij. Hynrei ka tin u heh du ka khmat du. Che khlem kiwa heh du im hoi. Katu toh yoh suk yu wat, yu so tnat yu wat. Yu bang u yu ho yu kam ki tu kur kam. Hynrei nga ong i phi em ki por, ki por. Wa jrong wa heh wa. Lada em ha ka won ka won ka height, ha ka won ka won luti, ha ka won ka won ka position. Em i bynta wa ye u thied, em i bynta wa ye u dai. Tang toh u kynmoo da miat ne. I burom i akor, i yatoh, i yatei toh, ym em wa dai ha yaw ha hat. Itæ toh i was adu wa dum chem bi, kat wa tu bi la. Ini waroh i kam ki bru joh toh, hanrei joh kwah u yoh waroh waroh. Haus kiat, u atin 100 percent mi. Mi u yoh 100 percent kamwa kwah i. But at least, try your best. At least we are trying. Lada pait bi cha ki won ki won ki luti kam yong ki nongmihkhmat. Nga yu ma kyrmen yu ma wai ga. Ym jong wi ro iboon u chah kynnoh chah tim me si si ya wai. Lada leh i deiwa bha ki paidbah toh u leh ki sa da job ki leh. Ym jong wi khublei. Lada leh bi iwon iwon leh mun i em ha tai ha ka chuki chong ki toh man kau chi. Lada chong da je leh ni ta ko. Hanrei kammon u leh i. I da man i ki leaders, da man i ki nongyalam ki yong phi. Sniawthooh i. Wa kiwon kiwon ki paidbah ot nam ki. Wa kiwon kiwon ki seiñ ne ki rong bah ki rai ko wan ki. Wan ki neibynta jingemkam yong ki. Hanrei mut ki pli ho wan ki chi toh u yoh i kam kwah ki. Hanrei i kam rong pynsniaw ki. Kamwa u chairman neini wa. Toh u chairman wa start nong klam direct. Ong u ni boon ka jinglut nong u. Tæ ji ktien na boon sa katai ka itu. Ong u ni boon ka jinglut, dam tip di jingmut jinglut, jan wa khana ru jan pynyoo. Ban khiaw bo ya ngai o ma kyrmen. Wa dang boon ki development kwah ha ni ka chnong yoh ki. Tamper, lada kynmoo ha ti por em kawi ka por wan function heini. Highway toh du surok ka Khloo Blai. Da ku la ruai. Hanrei jar khat no, hanrei katwa ni ching ki plu di por plu na ngam nuk so ga. Teman ko sa teng. Temper ha kani ka kynti wa ni jan. Yow pyrchang ya u pynman ka ma nga ma kyrmen. Krang yow yoo burom kini ki waheh waheh lai Khloo Blai stai. Da highway toh wa ni compound ni ka nong chairman ni kwah ka man tourism spot. Katæ u discuss ni kawa nga wa MLA yong phi. Da highway kat wa toh wa. Boi la ong kani boi daw pan baji boon jan. Yow pyrchang kat wa jok wa jan mi. Yow discuss na kawon ka scheme kawa yong ti. Lamba ka jia. Discuss lang wa MLA yong phi yow pyrchang i. Yow pai da kawon ti u leh heini boi yow siang da ka cement yow ke yow pynmiat dari. Kat wa man ka ha rud highway. I leh sau tu na him yow toh ro man ko ka compound kawa em burom. Tæ katæ daw discuss iwa nga wa MLA yong phi. Tæ na ka liang yong nga ym kwah de u klam boon kyntien neibhah sniawthooh i ini chibynta kawa ni ya kani ka program u pynwai em burom u ni u mot Woh Tep Kyndait. Tæ na ka liang u pyrkhat si sin sin bi kam i khon yong ka Raij Tuber wa ha jooh i por kam ki tre chnong yong ni ka chnong Tuber yong i. Khublei chiboon wei wa kawon kawon kawa yoo jngai. Haw dang ben u kynmoo ya ki dak kti ki dak kjat yong ki ya di u Rangbah yong i jan. Yul ti wa ka Raij ki yong phi, daw ku ko chakhmat, daw lai chakhmat, ha ki liang waroh. Wei U Blai ka na u kerdoh ya ka Raij Tuber. Yul ti kamwa yow yoh snem thymme wa ah raja rau so. Yow yoh i leh jimuri berkari wa thymme. Yow khraw yow phuh ha ki liang waroh khnang wa yow sah i nam, yow sah i burom. Kynmoo du iwi i kyntien chau chong o. Wa nga hi wa phi heini waroh, kam i khon yong ka Raij Tuber. Hawat i TV. U sniaw sarong ya ki nongyalam wa da lai jan. Ka kamram yong i present leader, wa kammon u pynmiat chooh chooh ya iwon iwon i nongrim wa da booh ki ha kani ka bynta, kar kawa man kan. Da kani i kyntien, khublei chiboon, khublei chi hajar mo i waroh. Jooh ong kini ki kyntien, im ka kyrteng sah ka nam. Nei tæ daw neh skhem, boon sien ha ki por kiwa chadien, yoh i u sniaw i tæ i kyntien. Ha ki jingthoh, ne nga ngait o waroh i. Kitæ ki kyntien wa sniaw i, wa klam ki waheh ki wasan, ne da sakhi, da leh da hi, da kawi em i hapyrdi yong kani ka program, wa pynlai da ki waheh ki wasan. Chaphang yong u Woh Tep Kyndait, da jooh lai li yoh kjat i leh ha katai ka Khloo Blai. Tæ nei tæ daw, ne ka sngi, ym klam de o hi jing i toh wa kani, hanrei kawi ka jingkyrpad na liang yong nga, ya u Deputy Chief Minister wa em burom yong i, Sir, kamwa tip i, i ka yi wa kwah i u pynneh pynsah, la da yoh i kat wa yoh i leh kini ki jingtei, hanrei ka boon sien la da ym yoh i ya ka luti ka syngkieñ, man ko kawa pynthut bha ha i jinglai luti. Tæ ki khon yong ka Seiñ Raij Bei Tuber yong i, ha man la u snem, ki da leh ki ya ka niam ka rukom, kat kamwa da hikai na ki longchwa manchwa, kat kamwa da hikai Blai i. Nei tæ daw, ha katæ ka Khloo Blai ka yong i kawa em. Kawa jngai kawa 2 kilometer, hapoh 3 kilometer, ka jingjngai na u ni u National Highway. Kammon leh sir phi da yoh, phi yoh kjat ne bakla ha kani ka thaiñ, khamtam ha katæ ka thaw. Tæ bo ka jingkyrpad i phi sir, ka jingemkam bha ya i toh u surok. Nga na liang yong nga kam u MLA wa khian, ñioh i kti timun kti tidiang u ya kreh, hanrei nga ngait skhem o, lyngba yong phi kam u waheh u wasan yong i, wa pynyoh phi ka luti ka syngkieñ, wa kammon leh, khamtam ha ka jingyakrehlang yong i hapoh yong ka government, yow yoh i ya u ni u surok, yow man ko jingpynsuk ya kiwa lai luti lai syngkieñ, ki khon ki nat yong ka Seiñ Raij yong iwa kamjooh ki paralok kiwa wan na ki chnong kiwa phær wa phær. Chiboon ki kam ki jam kiwa na liang yong u Kong Sniaw u da yarap bha u, khamtam ha kini ki san tylli ki snem kiwa nga chakri o. Ya kitæ nga ym ñiaw pyrtuid de o, hanrei i du i jing e khublei suda kwah u khana i phi ki paidbah wa ki jingyarap yong u Kong Sniaw wa nga ne yoh biang u yeiñ hakhmat yong phi kam u nongmihkhmat yong phi. Neitæ daw nga ngait skhem yow leh ha ki jingyaluti ki yong o. Ya i khamtam nga wa phi wai lad ne ka sngi da man i kam ki khon ki yong o, kam ki payu khian ki yong o. Kyrpad i phi kong, pynyoo ka daw yow emlang i chirup wa phi ya ka luti, nga ngud bai ong i phi ha kawi ka sngi. Katkam ka jingyoh yong i bad ka jingangnud yong ki khon yong ka Jaintia Hills i waroh kawi, wa phi u man phi uwi na u heh yong ka state wa u pait u sylli ya ka state hi yong i waroh kawi, bad katæ toh ka jingsarong ka yong i hi waroh, bad yow neh i nam i pyrtuid yong phi ha ka marit kawa dang wan. Sniaw sarong ne ka sngi. Bad da ba leh da ka jingsniawngooh neiliang yong nga, yow ong bad waroh ka Ri-loom Jaintia hi waroh kawi, khamtam ya ka kur Kyndait bad ya ka Raij Tuber, kiwa da booh ya kani ka khana, ya kini ki kam kiwa dang nga leh chibun dang ne ka sngi tiba ya ki kam yong u Woh Tep Kyndait. Neibhah ha kani ka juk wa katni kamwa ong ki, ka dustur toh man ko ka identity lane ka jingtipmit. Nadooh ka riam ka bait ka kup, mo, lada pat lai cha ki chad chukra, lada lai cha ki Behdiñkhlam, yoo i dang bun kiwa sap da ki sula yong kitæ ki nongwei. Tæ nga kyntu o wa i u katni da em i, da man i ka culture kawa riewspah. Tæ ym hoi u mylliñ i, hynrei toh i u man i ka u sniaw sarong u wanrah hakhmat yong ka pyrthai ya ka riti ka dustur ka yong i. Tæ nga da kini ki kyntien sa chisien e khublei o ya ka Raij Tuber bad kamjooh leh ya ka kur Kyndait, kiwa da e skhet ya i ya uni u khlawait u nongyada ya ka riti ka dustur ka yong i ha ka Ri-loom Jaintia ka yong i. Da kini ki kyntien, khublei chibun chi hajar. U khon u nat yong katæ ka Bah Khla, kawa tip i, kawa wan chong chnong nongkong heitai ha Nongsyntoi, kawa man katni toh ka khloo blai yong ka Seiñraij Tuber. Tæ katwa kamtæ, katwa dang ya chong chnong heitai tei por, sdang yow chong chnong, hadooh u man ko kam ka chnong, em ki ñiaw thyndai. Wa ini parom u khana ya phi toh ka thma Nongsyntoi, lane ki yaleh pyrchah ya kitæ ki ñiaw thyndai. Woh Tep man u u bru uwa khroo, man u u bru uwa sniaw maya Blai. Inu inu i bynta wa u chwa u leh u, emkam u hap kamo Blai u. Unu unu kwah u leh u, hap pan hukum u na u Blai. Inu inu i bynta wa kwah u leh, hap pan jingmut u na ki ma ki woh yong o. Katwa kamtæ, katwa nang lai ki sngi, katwa nang lai ki por, em ka jingjia ha katæ ka por, em katæ ka jingyaleh thma wa ka Syiem Sutnga wa u Syiem Jaintiapur. Katwa nang yaleh thma ki, katæ ka jinglai luti yaleh thma wa ka Syiem Sutnga wa ka Syiem Jaintiapur, jop noh ka Syiem Sutnga ya ka Syiem Jaintiapur. Utæ toh u Syiem Sutnga wa synchar ya i heini ha Jaintia, katwa kamtæ hap duk u lai lisa cheitai cha Jaintiapur, cha Sylhet cheitai. Pynman headquarter u heipor lyiur, heipor tlang pynman headquarter u ha Jaintiapur, katwa heipor lyiur pynman headquarter u ha Nartiang. Katnang lai ki por, katnang lai ki der, hynrei utæ u Syiem, u Am Pratap Singh, u ju khut ki artylli ki pyrtuid, wa u Pratap Singh. Utæ toh u Syiem Rangbah. Hynrei wa u Syiem khynnah wa em hapoh yong o, utæ toh u Rapo Ram Singh. Manda chong da sah u heitai, hynrei ya chem kurim noh u, wa katæ ka dkhar Bangkali, kawa em cheitai, kawa man leh ka niam Hindu. Manda chong sah u heitai, katwa dang lai luti, ka chongkha yong utæ u Syiem, hynrei pynman noh ko ya o, i jingmut jingpyrkhat yong o, hap duk u hukum ya ki khon yong ka ri Jaintia, ya ki khon ki rayot yong o, kam u Syiem yong ka Jaintiapur. Hap ong u, wa kini ki jait ki kynja, kiwa em hapoh yong u Syiem, kiwa em hapoh ri Jaintia, hap duk ki u pynkylla ya i jait i kynja, kamwa u da chongkha u, cha kiwi tawan ki jait, u pynkylla u, nadooh ka dustur, hadooh ka niam, hadooh ka rukom, nadong chadong. Katwa kamtæ, phah noh u Am Pratap Singh ya u Rapo Singh u lai pynbna, pynman ya ka dorbar kawa heh ha Iawmusiang. Manda khut u ya katæ ka dorbar heitai ha Iawmusiang, katwa dang em ka Iawmusiang heitai ha Nangbah. Pynbna noh u, u Syiem khynnah wa ong u, nadooh myntu ka sngi, kiwa em hapoh ka jingsynchar yong u Am Pratap Singh, hap duk phi kylla jait. Heitai por i dang ne i kamni, dang e jait i cha kynthai. Heitai por pynbna noh ki, wa ki khon yong ka ri Jaintia toh u e jait noh ki cha chynrang. Heijooh i por le, ya ka niam ka rukom le, hap kylla noh cha niam Hindu. Katwa kamtæ heitai por, na waroh ki nongchong chnong kiwa em hapoh yong ka hima yong u Syiem, mem wa nud u klam pyrchah. Hynrei wa nud u klam pyrchah ini por toh du Woh Tep. Ong Woh Tep, Syiem Kynrad, kam u Syiem hap duk i burom, kam u Syiem. Tang u kylla mi hadooh i jait i kynja, i dustur i riti, na ka liang yong nga, kawa em ha chnong Nongsyntoiñ, kawa khut ki katni ka Tuber. Na ka liang yong i pyrchah joor. Ong Woh Tep dei kyntien, phi ki khon ki hajar yong ka hima Sutnga, kamnu u lyndet phi, u kylla dien phi ya ka bei pun bei li ka yong i, ki longchwa ki manchwa, ki blai ki syiem, kiwa da kiwa ker, kiwa ri kiwa sumar ya i nadooh nachwa. Kwah u tip, wa kamnu u ti u yoh lad u pynyap ya u Woh Tep. Ong u da lai Raliang, ong Syiem Kynrad, u pynyap mi ya ka Nongsyntoiñ, u pynyap mi ya u Woh Tep, ymtoh kawa suk. Katwa man ki kiwa eh blai, katwa man ki toh kiwa khlan kitæ ki ryngkaw sumon yong ki. Heitæ u Syiem, da mut u kynran dien tæ u Syiem khynnah. Hynrei da ka hukum yong u Syiem Rangbah, hap duk u leh. Heitæ i por, da phah noh u ya tæ khubor, neitai na Nartiang u mih noh ki ya u lai ki. Chwa u lai ki, u hiar thma ki ya ka Nongsyntoiñ, kawa em ñiaw thyndai ha katæ ka por. Dep neitæ u Syiem Ryngkaw, kbai u, kbai u hiti hapoh khloo blai heitæ ha Nongsyntoiñ wa ong, khon ka rayot yong nga, pynkhreh ka wait, pynkhreh ka sum, pynkhreh ka chlem, pynkop ka ding, lit yow khnam, lit rute. Mynstep ma ka wi, dang wan hiar thma ki bru ya kani ka chnong ka yong phi. Katwa kamtæ, mih, mih, ker kani ka wyrcha, ker ki wyrcha sdong sdong. Dep neitæ, hei thaw wa lait u psiah, ong ki sñiawbha, pynkhreh. Heitæ i por, toh lyngba ka jingphah yong u Syiem Ryngkaw, dep neitæ kitæ ki Nongsyntoiñ toh da pynkhreh kitæ nadong chadong. Heitæ i por, mar ya wan chi wan poi kiti, dep neitæ kitæ ki Nongsyntoiñ ki da man kiwa ready. Ka yow phah warta ya ki toh u Syiem Ryngkaw. Mar ya poi chi poi tæ, siat ki wut ka khnam, siat ki wut ka rynti. Katwa ong u dot kitæ kiwa phah u Syiem, hynrei kitæ ki nongchong chnong kiwa em ha Nongsyntoiñ, mem kiwa yap tang ki wi. Ile, da ong chwa u Syiem Ryngkaw, phi bud ladien, nga u lai chakhmat, ham ta ar ta tin, phi u jop thma. Katwa kamtæ, skhem i mynsien yong ki. Manda yaleh thma kitæ, ha wa khadduh, yoo ki wym ye de, dep neitæ ran dien ki. Manda ran dien ki, kani ka khloo ha chiliang heitæ, em katæ ka krem Pamru. Em katæ kawi ka krem, hynrei beh ki neitæ ya psiah ki heitæ. Manda psiah ki tæ, rah ki da ka yutem, rah ki da ka deiñ ya u po da ka smurit, ya kitæ ki bru kiwa em hapoh heitæ. Manda po ki tæ, mih uwi hadien uwi, dep neitæ yap lut kitæ ki bru waroh. Kawa khadduh duh hi, deiwa lyngkot, ha katæ ka por, u Rapor Sing katwa dang ya u yow hati, u ya u hati kam ka burom Syiem. Heitæ i por, siat ki, manda siat ki toh chi toh da hati. Em chwa u psiah ha katai ka khloo blai heitai, kawa khut ki katni ka deiñ Kharwait Hati. Heitæ i por, kharwait noh da hati ya katæ ka deiñ, hadooh ne sngi katæ ka deiñ, dang man ko kamwa juk. La 355 tylli ki snem, kawa da dep u hati u kharwait noh ya katæ ka shlong doh, kawa em heitai, heitai por, ong u Syiem. Woh Tep, sñiawbha pynyap ya nga kam u Syiem. Ong Woh Tep, kamnu pynyap ya mi kam u Syiem? Ong u Syiem khynnah, chna ya nga da ka kyndang. Manda chna mi ya nga da ka kyndang, dep tæ siang da ka thad wa lieh. Manda siang da ka thad wa lieh, pynthiah nga itæ, dep tæ khrai khlieh ya nga. Ile duk u ong kamtæ, ong u, lada jia wa yoh da nga le, da lut i phi waroh, katwa toh phi da jop phi ya i, nga hap duk o u pdiang ini. Dep neitæ pynthiah kitæ, dep neitæ tæ pam Woh Tep, chi pam noh ya u tu Syiem Rapor Sing. Hadien chi sngi, rah kata ka khubor. Manda kut tu kata ka thma, kini ki nong Syntun dep neitæ thang yutem thang waroh ki chitai chapoh pynthor. Dep neitæ kitæ ki bru kiwa nong Eja neitai na Raliang heitai por da wan Eja ki. Katwa em uwi u pynlait im ki leini. Leini la krem ni. Tæ lai li wan noh ki chitai. Manda poi heitæ ha khap Muthlong ha khap Sohchre heitæ, ya kata ka bam ka dih kawa rah kitæ ki bru noh ki ya. Phlek da waroh chat. Hadooh ni ki sngi, kitæ ki khchu ki pliang, dang neh ki, da kylla moo noh ki hadooh ni ki sngi. Manda chia i step, da em kata ka khubor wa rah warta, wa ong u Ampartap Sing neitai na Jaintiapur, kino kino kiwa ye u wanrah ya ka khlieh Syiem, cha ka khet, cha kata ka khet Syiem kawa em heitai Jaintiapur, kitæ toh, yow u e ya ki, yow u e hima noh ya ki. Yow u e dalai noh ya ki. Katwa kamtæ, mih u Woh Tep heitæ. Booh chi suk ni da u khlieh Syiem rah wa tympha. Waroh kitæ ki ñiaw thyndai kitæ ki, ki nong Syntun, ong ki, Tep ham lai. Manda lai mi chitai toh u Syiem dang pynyap ya mi chitai. Ong Woh Tep, u lai tæ u lai bait o. Ham bud ya nga, u lai tæ u lai bait o. Manda lai o, phi chna nga neini, lada lait o ka u kap ni ka wah Myntdu, na chiliang cha chiliang, dang wan biang o chini cha nong Syntun, cha Tuber. Lada jia ym lait o ka, nga ym poi de o. Heitæ por, mar ya lai chi lai Woh Tep, ndrei kiwa bud ya oo itæ, boon kiwa bud ya Woh Tep, ndrei la Tuber em ne wa bud, em na Ialong, em na Jowai, em na Chyrmang, ya bud ki u lai li booh ya kata ka khlieh syiem chitai cha Jaintiapur. Lada ym yada le nga da yap ya waroh ki hima ki khon ki rayot yong nga. Katwa kamtæ hap duk o yada ha yung poi ki. Nga toh ya leh neibynta ka hok, ong Woh Tep. Hawa khadduh itæ, heitæ sniaw ing noh tu syiem, ong u ya chipai ong u, khrai khlieh ya Woh Tep. Rah ki kata ka wait mut ki khrai khlieh, mut ki u pam, katwa toh emlang u ryngkaw Woh Tep lai lang ki chirup chirup. Tæ u ryngkaw em u la jrong Woh Tep lai la khyndaw. Ong u pam ya u tæ Woh Tep, mih tæ ka dur yong u tæ u syiem. Ong ki u pam ya u tæ Woh Tep, mih tæ ka dur tæ ka kurim yong u syiem. Ong ki u pam ya u tæ Woh Tep, mih tæ wa ha yung ha sem yong u tæ u syiem. Katwa kamtæ, ki chipai yong u syiem, kamnu u pam ki ya ki bru yong oo. Ka yoo pynphalang khmat itæ, ka doh tæ ka doh yong Woh Tep, ndrei ka dur kylla ka dur. Ha kawa khadduh khadduh itæ, ong u tu syiem. Wa yoo u wa kitæ ki chipai ym ye de, ong order u da u hati. Hati yuh noh ya uni Woh Tep. Manda lai tæ hati, lai tæ ong u yuh chi yuh noh, yoo da kata ka kurim yong u syiem. Ndrei tæ ka mrad kam ka hati ka em kata ka jingsnai ka, kamnu u yuh kata ka kurim yong u syiem. Katwa ong u yuh dat mih da ka dur syiem. I jooh hi kamwa mut kitæ ki chipai. Hawa khadduh ong noh u tu syiem. Woh Tep, wa dang em mai wa sah nod mi. Ong u Woh Tep, em bai. Ban meini, ban wa pynyap me ya u tu hati, nga hun o kylliang snam da i rin yin yong nga. Hun o kylliang i rin yin yong nga, ban u yap i khon rayot yong nga, ong u syiem, chwa u pynyap me ya nga, lada jia i snam yong nga u siet ki cha mihsngi, ka jait bru yong nga dang u roi u par ko 1000 thyndai. Lada i snam yong nga u ngam ki chapoh, ndrei ka jait bru yong nga dang u wiar ko, u wiar jait. Lada nga, kani ka jingyaleh yong nga wa toh neibynta i hok, yow ya nga, i snam yong nga dang u siet ki ha ka khet yong me. Ha kani ka khet syiem yong me u her i snam yong nga. Hei tæ i por, manda pdiang u tæ u Woh Tep, de me tæ u tæ u hati, bo, hei tæ tæ yow. Manda yow tæ mih da dur Woh Tep i, da yow. Manda yow, da tæ siet katæ ka snam ha ka khet yong u tæ u syiem kawa em chaliang mih sngi. Mar ya kut mynsiem Woh Tep. Wiar wan ka dur ka met yap u Woh Tep, em em de. Wiar ka. I leh, da rah noh syiem ryngkaw ya katæ ka met yap yong oo, cheini chanong Syntoi. Mar ya chiai tæ, dat ka slap. Liaw li sngi pynhap ka slap. Da ur katæ ka khet syiem, da ur katæ ka kynrah yung, da ur na nong chadong hi tæ. U syiem ka ya ka kamram yong oo. U syiem ka kamram yong oo hi tæ, hap duk u lai bichar cha kita kiwa mon sajon. Hap duk u lai khai, ileh hap kani ka slap du kat ha kani ka hima yong nga. Manda lai ka chitæ, ong u tæ u samon sajon, ong u ini toh ka jingpynyap hi Woh Tep toh neibynta ka hok. Ngoh ya u, ti ya u du mukoi, yow u rang ni ka slap. Manda poi ha yung syiem itæ, ngoh tæ u syiem ya u Woh Tep, ong u, toh la du myntu, nga u pan map o, ka jingyap yong phi hon paya hajrong i hok. Tæ e ya nga i ya wa toh u leh o, dem nei tæ, e ya nga, pynrang ya ni ka slap, dem nei tæ, yow u leh itæ i kam. Tæ manda dep itæ, de u ngoh katæ ka slap tæ rang. Tæ manda dep itæ, tæ ti u ya katæ ka mukoi. Ti u ya katæ ka mukoi Sapiang kawa em heitai ha Jaintiapur. Manda ti ki tæ, kawi ti ki mukoi Sapiang kawa em heitai ha Sylhet. Kawa ar ti ki tæ mukoi ha Syndai. Kawa le ti ki heini ha Yaraiñ. Kawa soo ti ki ha Mukhla. Kawa san ti ki heini ha Khloo Blai. Hynrei hadooh kini ki sngi kawa wan katni, kitai ki Hindu kiwa em chaitai cha Bangladesh chaitai, toh ki dang jooh wan kñia wan khriam ki chadooh cheini cha Khloo Blai leh. Tæ kat wa kam tæ, deiwa lyngkot heini, chwa pynkut ni kynten yong nga, yow i u yoo skhiat wa ka jingngait iwa ong u sih mitei por, hadooh wa yoo i ne ka dak, hadooh ne ka sngi katni. Lada em em Woh Tep, i ki khon ka Ri Jaiñtia katni ymtoh cha kynthai ei jait. Hap du ki ei jait cha chynrang. Ka iwa khang toh Woh Tep don iwa khang. Hynrei katæ toh ka story kawa lyngkot yong Woh Tep. U Maharaj Tuber u khlawait ka Ri Jaiñtia yong i. La tei sahnam kynmo maya da ka Seiñ Raij Tuber. Ka sngi yap 17 tarik yong January 1669. Da wai pynem burom i da nga u Ma Sniawbhalang Dhar, Honorable Deputy Chief Minister u Government of Meghalaya. Dem lang heini ha jooh i por u Ma Kyrmen, man local MLA yong ka thaiñ, ha jooh i por u Minister wa burom. U Ma Wailad, man local MLA yong ka Jowai, dem lang wa i. U Ma Lasky Rymbai, man u Deputy CEM ka JHADC, Ma Lakhon Dkhar, u EM, u MDC yong ka Khliehriat, wa u A. Baranwal IAS, u Deputy Commissioner East Jaintia Hills District. Wa u P. Kynjing, u man Doloi Elaka Jowai, wa u Harvis Phawa, President Seiñ Raij Tuber, u Jolsi Sana, u General Secretary yong ka Seiñ Raij Tuber. Tæ ka